Aujourd'hui, I teie mahana, le monde est plongé dans l'obscurité la plus totale. Ua topa teie nei ao i roto i te hōʻē pōiri taʻotaʻo mau. Le monde a besoin d'être éclairé. E te hiaʻai nei teie nei ao ʻia haʻamāramaramahia ʻoia. Le monde a besoin de la parole de Dieu. E te hiaʻai nei teie nei ao i te parau a te Atua. Malheureusement, Maoti rā te reira, le monde teie nei ao consulte les voyants. E ia rātou e haere nei e hiʻo i te mau taʻata hiʻohiʻo. Le monde consulte des médiums. Te hiʻo nei teie nei ao i te parau nō te mau feiā tohutohu. Afin de connaître l'avenir. ʻIa nehenehe rātou ʻia ʻite te parau nō ananahi. Aujourd'hui, chers amis, Teie mahana e te mau hoa here, vous ne serez plus dans l'ignorance. E ʻaita tātou e vai faʻahou i roto i te ʻite ʻore. Parce que Dieu va vous dévoiler l'avenir. Nō te mea e faʻaʻite mai te Atua iā tātou i te parau nō ananahi. Avec une précision exceptionnelle. I roto i te hōʻē tiʻaraʻa pāpū mau. Le titre de mon message s'intitule, tā tātou tumu parau i teie nei mahana teie ia. Brexit dans la prophétie biblique. ʻOia hoʻi Brexit i roto i te parau tohu, nā roto i te parau a te Atua. J'aimerais vous inviter à revenir vers l'an 600 avant Jésus-Christ. E hinaʻaro vau ʻia faʻahoʻi mai iā tātou i roto i te matahiti 600 nā mua aʻe Ietu a fānauhia mai ai. Cette nuit-là, I te reira pō, le roi de Babylone, te ariʻi nō Papuronia, Nebuchadnezzar, ʻo Neputaneta, eut un songe troublant. Ua ʻitehia iāna i te hōʻē ʻōrama riʻariʻa mau. Il ne pouvait se souvenir de son rêve. ʻAita ʻoia e nehenehe e ʻite mai i te mea o tāna i moemoeā. Heureusement que Daniel était là. Maoti rā ʻo Taniera. Après avoir prié, Muri noa mai i tōna pureraʻa, après avoir consulté son Dieu, muri noa mai i tōna paraparauraʻa i tōna Atua, Daniel rencontra le roi. Teie ʻo Taniera e fārerei nei i te ariʻi. Pour lui faire part du songe oublié. Nō te faʻaʻite iāna i te ʻōrama o tei moʻehia e te ariʻi. Et il lui dit, E ua parau atu ra. Tu as rêvé d'une grande statue. Ua ʻite ʻoe i te hōʻē tiʻi rahi. Elle était immense. E tiʻi rahi teie. Elle était terrible. E mea riʻariʻa mau. Dans Daniel chapitre 2, verset 38, I roto i te Taniera i te pene 2 ʻīrava 38. Spécialement vers la fin du verset 38, I te pae hopeʻa o teie nei ʻīrava 38, Daniel dit au roi Nebuchadnezzar, Teie ʻo Taniera e parau nei i te ariʻi ʻo Neputaneta. La tête de cette statue, Te upoʻo o taua tiʻi ra. Eh bien, c'est toi. ʻO ʻoe ia te ariʻi. La tête d'or. Teie ia ʻo ʻauro. L'histoire, ʻāʻamu, et la Bible e te Pīpīria. S'accordent pour dire que la tête d'or Te ʻite ra i roto i te manaʻo hōʻē, te parauraʻa e te upoʻo ʻauro représente bien le royaume de Babylone. Te faʻaauhia i roto i terā manaʻo te pāpū, te pātireia nō Papuronia. Le roi de Babylone Te ariʻi nō Papuronia régna sur le monde de 605 à 539 avant Jésus-Christ. Ua arataʻi mai ʻoia i roto i te parau teie nei ao i te matahiti 605 tae atu i te matahiti 538 nā mua Ietu a fānauhia mai ai. Il était établi dans le secteur occupé aujourd'hui par l'Irak. E ua ʻitehia te reira vāhi tā tātou e ʻite nei i teie mahana ʻo tei parauhia ʻo Iratia. Certainement le roi Pēneiaʻe te ariʻi fut heureux d'apprendre que la tête d'or représente son royaume. Ua ʻitehia paha te ʻoaʻoa i roto iāna i te parauraʻahia ē, teie nei pātireia, ʻo tōna ia pātireia. Mais l'histoire continue. Teie rā tā tātou ʻāʻamu i te tāmau noa ra. Toujours dans Daniel chapitre 2, verset 39, I roto noa i te Taniera i te pene 2 ʻīrava 39. Daniel continue et dit, E te parau ra ʻo Taniera i te nāʻōraʻa ē, Après toi, I muri aʻe iā ʻoe, il s'élèvera un autre royaume, e tupu ai te tahi pātireia ʻē atu, moindre que le tien. E iti rā i tō ʻoe. Chers amis, Mau hoa here. Mais quel est ce royaume ? ʻO vai taua pātireia ra? L'histoire, ʻāʻamu, nous raconte que l'empire babylonien te faʻaʻite mai ra ʻoia iā tātou i te pātireia nō Papuronia fut renversé par le royaume des Mèdes et des Perses. Ua huri ʻē hia rātou nā te pātireia nō Metai Peretia. Oui, l'histoire nous raconte qu'une alliance est faite entre Darius le Mède E te parauhia ra te parau tuʻu e faʻaau ai roto iā Tariu, teie taʻata nō Metai, et Cyrus le Perse. E tae noa atu iā Tariu, i teie nei taʻata nō Peretia. Ensemble, e rāua e piti. Ils ont remporté la victoire sur la ville de Babylone en 539. Ua upoʻotiʻa rāua i roto i teie ʻaroraʻa i Papuronia i te matahiti 539. Mais l'histoire continue. Tāmau noa rā tā tātou ʻāʻamu. Et Daniel dit, Roi, E te parau ra ʻo Taniera, e te ariʻi, il y aura un troisième royaume, e tupu faʻahou mai te toru o te pātireia, qui sera d'airain. E nō roto mai ʻoia i te tahi rāʻau faʻanahoraʻa maitaʻi. Et qui dominera sur toute la terre. E nāna e faʻatere i roto i te parau o teie nei ao. Mais quel est ce troisième royaume ? ʻO vai taua pātireia ra ? En 331 avant Jésus-Christ, i te matahiti 331 nā mua Ietu a fānauhia mai. Les armées grecques, ʻoia hoʻi, écrasaient à leur tour le roi de Perse. ʻOia hoʻi, teie nei mau faʻehau nō te mau Hereni, ʻo rātou tei taparahi te pātireia nō Peretia. Les Grecs furent conduits à la victoire par le puissant Alexandre le Grand. Ua arataʻihia teie nei pātireia nō Hereni i te faʻatere rahi ʻo Aretani te rō nui. Il était âgé seulement de 25 ans. E 25 noa tōna matahiti. Mais malheureusement, maoti rā i te reira, 7 ans plus tard, hitu matahiti i muri noa, Alexandre mourut. Aretani te rō nui ua pohe ʻoia. Son règne s'arrêta brusquement. Ua oti ia tāna faʻanahoraʻa i roto i te faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi. Mais l'histoire continue. Tē tāmau noa rā tā tātou ʻāʻamu. Et Daniel, chapitre 2, verset 40. I te pene 2 nō Taniera, i te pene 40. Il y aura un quatrième royaume. E tiʻa mai ia te maha o te pātireia. Fort comme du fer. E ʻetaʻeta ʻoia mai te ʻauri. De même que le fer brise et rompt tout. E nā te reira e haʻaparari i te paruparu i te mau mea atoʻa nei. Il brisera et rompra tout. Mai te mau mea e parari i te ʻauri ra. Comme le fer qui met tout en pièces. Mai te mau ʻauri haʻaparari i te mau mea atoʻa. Mais quel est ce royaume ? ʻO vai taua pātireia ra ? En 168 avant Jésus-Christ, i te matahiti 168 nā mua Ietu a fānauhia mai. L'histoire nous raconte que ce fut au tour de l'Empire romain d'imposer sa suprématie. Tē faʻaʻite mai ra te ʻāʻamu ia tātou ʻo te pātireia nō Roma ʻo tē tiʻa mai i roto i te hōʻē faʻatereraʻa. Le fer symbolise parfaitement ce royaume. E te ʻauri faʻahōhoʻahia i te parau mau o te pātireia nō Roma. Sa discipline militaire. I roto i tāna faʻatereraʻa o te parau o te nuʻu. Sa domination sur les peuples conquis. I roto i tōna tāviniraʻa, ʻaore rā tītīraʻa i teie nūnaʻa. Ses lois. Tāna mau ture. Tout en lui fut en fer. I roto iāna, e ʻauri anaʻe ia faʻahōhoʻahia i tōna ra parau. Ce royaume devait subsister jusqu'en l'an 476 après Jésus-Christ. E teie nei pātireia faʻatere mai ʻōna i muri mai te matahiti 466 tō Ietu fānauraʻahia mai. Jésus est né et crucifié sous l'autorité de Rome. Ua faʻatātaurohia e ua fānauhia Ietu i raro aʻe i te faʻatereraʻa a Roma. Chers amis, mau hoa here, l'histoire continue. Tāmau noa rā tā tātou ʻāʻamu. Et nous raconte qu'il y aura la division au sein de ce royaume. E tē faʻaʻite mai ra ʻoia ia tātou i te ʻāmahamaharaʻa i roto i teie pātireia. Oui, Rome sera divisée. ʻO Roma e ʻāmahamaha ʻoia. Aucun royaume ne lui succéderait sur cette terre. ʻAita e pātireia nō te monoraʻa ia iāna i roto i teie nei ao. Il y aura des divisions. E tupu te mau ʻāmahamaharaʻa. Le puissant empire romain commença à décliner en 476 après Jésus-Christ. 466 matahiti tōna toparaʻa i muri mai i roto i te taime a fānauhia mai Ietu. Les tribus germaniques venant de l'extérieur l'envahirent. E ua tupu mai te tahi mau nūnaʻa atoʻa nō rāpae mai nō te haere mai e haru iāna. Et l'empire romain fut divisé. E ua riro atu ra te reira pātireia i roto i te parau nō te ʻāmahamaharaʻa. Dans Daniel chapitre 2, verset 41. Taniera i te pene 2, ʻīrava 41. Et comme tu as vu les pieds et les orteils en partie d'argile, Mai tā ʻoe e ʻite ra i te tau, e te manimani, e araea pōtera te tahi pae. de potier, en partie de fer, Pōtera i te tahi pae, ʻauri hoʻi. Ce royaume sera divisé. E ʻāmahamaha taua pātireia ra. Chers amis, mau hoa here, voici les 10 divisions principales. Teie te iʻoa o te mau ʻāmahamaharaʻa i roto i teie nei pātireia nō Roma. Correspond aux 10 doigts, aux 10 orteils de cette statue. ʻO tē faʻaauhia nā manimani ʻāvae o teie nei tiʻi. Nous avons les Saxons. Tē vai ra teie nei pātireia parauhia Saxon. À l'origine de la nation anglaise. E ʻitehia mai te pupu o te mau Paratāne. Nous avons les Francs. Tae noa atu i te Franc. À l'origine de la nation française. ʻO te nūnaʻa ia Farāni. Nous avons les Allemands. Tae noa atu i te Allemand. À l'origine de la nation allemande. Nō roto mai ia te nūnaʻa Purutia. Les Visigoths. Visigoths. L'Espagne. Espagne. Les Suèves. Suèves. Portugal. Portugal. Les Lombards. Les Lombards. L'Italie. Italia. Les Burgondes. Burgondes. La Suisse. Tuete. Les Hérules qui ont disparu. Hérules, ʻaita tō rātou parau i te faʻahouhia. Les Vandales qui également ont disparu. Vandales atoʻa, ʻaita tō rātou parau i ʻitehia. Et les Ostrogoths qui ont disparu également. E Ostrogoths atoʻa, ʻaita tō rātou parau i te faʻahouhia. Les nations européennes aujourd'hui ʻOia hoʻi teie, ia pātireia, teie nūnaʻa i roto ia Europa i teie. se sont développées à partir de ces tribus barbares ʻUa ʻitehia mai tō rātou parau nō roto mai teie nūnaʻa ʻiʻino. et l'ancien empire romain. E tae noa atu i teie pātireia nō Roma. Certaines sont fortes et d'autres faibles. E rave rahi i roto ia rātou mea pūai, te tahi pae mea paruparu. Il en a été ainsi E te reira mau ā tō rātou oraraʻa. et il en est toujours ainsi. E teie mahana i ʻitehia tō rātou parau. Ces nations feront tout pour s'unir. E ʻimi teie mau nūnaʻa ia hōʻē rātou. Dans Daniel, chapitre 2, verset 43, Taniera i te pene 2, ʻīrava 43. tu as vu le fer mêlé avec l'argile. Mai tā ʻoe i ʻite hoʻi i te ʻauri ʻānoʻihia i te ʻaraia tarapapa. Parce qu'ils se mêleront par des alliances humaines, E riro rātou i te ʻānoʻi noa i te taʻata. mais ils ne seront point unis l'un à l'autre. E ʻaita rā rātou e hōʻē te tahi e te tahi. De même que le fer ne s'allie point avec l'argile. Mai te ʻauri nei e ʻore e ʻānoʻi i te ʻaraia. Daniel ʻO Taniera annonça qu'en dépit de tous leurs efforts, Teie ʻoia e parau nei i te ariʻi i roto i tō rātou mau itoito atoʻa. les nations européennes ne pourraient parvenir à s'unir pour donner un cinquième empire mondial. ʻOia hoʻi, te mau pātireia i roto i Europa, ʻaita rātou e hōʻē nō te faʻatupuraʻa i te hōʻē pātireia nō teie nei ao. L'histoire nous dit que beaucoup ont essayé. Tē parau ra te ʻāʻamu ia tātou, e rave rahi rātou tei tāmata. Nous avons par exemple Charlemagne. ʻUa ʻite mai tātou i te ʻāʻamu nō Charlemagne. Il était le premier. ʻOia te taʻata mātāmua. Il commença à régner à l'âge de 29 ans. E 29 matahiti tōna faʻatereraʻa mai i te pātireia. Il avait le soutien de l'Église. E tē vai ra te turu a te ʻĒtāretia. Et en plus, il y avait les musulmans qui menaçaient l'Europe. E ʻoia atoʻa tē vai ra te mau Mahometa e rātou e faʻaʻiriʻiri nei ia Europa. Mais fatigué, ʻUa rohirohi. épuisé, Charlemagne mourut. Rohirohi, ʻua pohe ʻoia. Il n'avait pas réussi à unir le fer et l'argile. ʻAita ʻoia i manuia nō te faʻahōʻēraʻa i te ʻauri e te ʻaraia. L'histoire nous raconte aussi que Charles Quint, empereur, E tē parau atoʻa ra te ʻāʻamu ia tātou, Charles Quint, e ʻēmepera teie taʻata. a essayé d'unifier l'Europe, ʻUa tāmata ʻoia i te faʻahōʻē ia Europa. mais en vain. ʻAita rā ʻoia i manuia. Nous avons Louis XIV, Tē vai atoʻa ra Louis XIV. le vaniteux roi français, ʻOia hoʻi te ariʻi Farāni. mourut aussi sans avoir essayé d'unir l'Europe. ʻUa pohe mai te ʻore i manuia nō te faʻahōʻēraʻa ia Europa. Nous avons également Napoléon. Tē vai atoʻa ra ʻo Napoléon. Napoléon de Bonaparte, Napoléon de Bonaparte. italien par le sang, E ʻĪtaria, fānauhia ʻoia i te fenua ʻĪtaria. corse par sa naissance, E Corse i roto i te fānauraʻahia mai. français de nationalité. ʻOia hoʻi tē vai ra terā tiʻaraʻa taʻata e Farāni. Il disait un jour, dans 5 ans, je serai le maître du monde. I te hōʻē mahana ʻua parau ʻoia, e 5 matahiti ʻoia te fatu o teie nei ao. Pour réaliser son rêve, Te faʻatupuraʻa i teie moemoeā. il avait utilisé les alliances par des mariages ʻUa faʻatupu ʻoia i te faʻahōʻēraʻa nā roto i te faʻaipoiporaʻa. qui devaient cimenter l'unité des États. Nō te haʻapaʻariraʻa i te hōʻēraʻa i roto i te mau faʻanahoraʻa. Méthode Hōʻē ia faʻanahoraʻa. que la Bible avait prédite. ʻO tā te Pīpīria i faʻaʻite. Ils se mêleront par des alliances humaines, E ʻānoʻihia rātou nā roto i te mau faʻanahoraʻa a te taʻata. Mais en vain. E ʻaita rā te reira e manuia. Il échoua également. ʻAita ʻoia i manuia. Mais avant de mourir, Nā mua rā ʻoia i te pohe. il dit ceci, Teie tāna i parau. Le Dieu Tout-Puissant est trop fort pour moi. Terā Atua mana, e Atua pūai roa te reira nōʻu. Nous avons également, chers amis, Adolf Hitler, Tē vai atoʻa ra te parau nō Hitler, Adolf. Qui lui a pratiquement ruiné le monde ʻO ʻoia ʻo tei hāmani ʻino i te parau o teie nei ao. en essayant d'unifier l'Europe I te tāmataraʻa i te faʻahōʻēraʻa ia Europa. Et d'établir une domination allemande qui devrait durer 1000 années. E te faʻatupuraʻa i te hōʻē faʻatereraʻa nō roto mai i teie nei pātireia nō te mau Purutia, i hōʻē tauatini matahiti i te maoro. Vous connaissez la suite de l'histoire. E ʻua ʻite mai tātou i te ʻāʻamu i muri mai. Tous tentèrent ʻUa tāmata pauroa rātou. de placer l'Europe sous la gouvernance d'un seul chef. Te ʻūraʻa ia Europa i roto i te hōʻē faʻatere. Mais tous échouèrent. ʻUa ʻaita rā rātou i manuia pauroa. Pourquoi ? Nō te aha? Parce que la Bible nous dit Nō te mea tē parau ra te Pīpīria ia tātou. Que l'argile et le fer E ʻauri e te ʻaraia. Ne s'allieront point l'un à l'autre. E ʻaita rāua e nehenehe e ʻānoʻihia. Aujourd'hui, i teie mahana. On s'étonne pourquoi la Grande-Bretagne Tē maere nei tātou nō te aha te mau Paratāne. est sortie de l'Union européenne. ʻUa haere tiʻa mai rātou i rāpae mai roto mai terā hōʻēraʻa nō Europa. Le Brexit. Brexit. Le Brexit fait partie de la prophétie biblique. Te Brexit, nō roto mai ʻoia te parau tau i roto i te parau a te Atua. La Bible nous dit, Tē parau ra te Pīpīria. Tu as vu le fer mêlé avec l'argile? Tē ʻite ānei ra ʻoe te ʻauri ʻānoʻihia i te ʻaraia? Parce qu'ils se mêleront Nō te mea e ʻānoʻihia. par des alliances humaines. Nā roto i te faʻanahoraʻa a te taʻata. Mais ils ne seront point unis l'un à l'autre. E ʻaita rā rātou e hōʻē te tahi e te tahi. De même que le fer ne s'allie point avec l'argile. Tae noa atu i te ʻauri ʻore e ʻānoʻihia i te ʻaraia. Mais l'histoire ne s'arrête pas là. ʻAita rā te ʻāʻamu e faʻaea ra i ʻō. L'histoire continue. E tāmau noa. Et Daniel dit, dans le temps de ces rois, E tē parau ra Taniera i roto i te tau o teie mau ariʻi. Dans les temps de ces présidents, I roto i te tau o teie mau peretiteni. Le Dieu des cieux subsistera un royaume qui ne sera jamais détruit, E faʻatupu mai te Atua o te mau atua te tahi pātireia e ʻaita ʻoia e mou. Qui ne passera point sous la domination d'un autre peuple. E ʻaita ʻoia e haere i roto i te faʻatereraʻa i te hōʻē nūnaʻa. Il brisera E nāna e vāvāhi. et anéantira tous ces royaumes. Vāvāhi i te mau pātireia atoʻa. Et lui-même E ʻoia atoʻa. subsistera éternellement. ʻOia anaʻe te mau e a muri noa atu. C'est ce qu'indique la pierre que tu as vue. Parau ia nō teie ʻōfaʻi o tā ʻoe i ʻite. Se détacher de la montagne sans le secours d'aucune main. ʻO tē peʻe mai, mai ʻō mai te hōʻē mouʻa mai te ʻore i te hia te tahi rima nō te tauturu. Et qui a brisé le fer, ʻO tē haere mai e vāvāhi te ʻauri. L'airain, l'argile, ʻOia hoʻi te ʻaraia. l'argent et l'or. ʻOia hoʻi te veo e te ʻauro. Chers amis, Mau hoa here. Dieu ne nous a pas donné cette prophétie simplement ʻAita te Atua i hōroʻa noa mai teie parau tau nō tātou. Pour satisfaire notre curiosité. Nō te haʻamāhara ia tō tātou mau hinaʻaro. Il désire nous informer E hinaʻaro rā ʻoia e haʻamāramarama ia tātou. d'un événement vraiment très important I roto i te hōʻē ʻohipa faufaʻa roa i te tupu mai. qui prendra place à la fin des temps. ʻO tē tupu i roto i te tau fātata atu ra e tātou. Mais que représente la pierre? E aha te faʻaʻau o teie nei ʻōfaʻi? La Bible, Te Pīpīria. la parole de Dieu, Te parau a te Atua. nous enseigne que la pierre représente Jésus. Tē haʻapiʻi mai ra ʻoia ia tātou teie nei ʻōfaʻi ʻo te Metia ʻo Ietu. Elle représente le retour glorieux de notre Seigneur. ʻAuhia te reira te parau nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu. C'est la pierre qui se détache de la montagne. ʻOia hoʻi terā ia ʻōfaʻi ʻo tē maʻiri mai, mai ia mai te mouʻa. Sans le secours d'aucune main. Mai te ʻore tauturuhia e te tahi mau. Elle va anéantir tous les royaumes d'ici-bas. E nāna e vāvāhi i te mau pātireia atoʻa i roto i teie nei ao. Dans le dernier livre de la parole de Dieu. I roto i te puta hopeʻa o te parau a te Atua. Apocalypse chapitre 22, verset 7. Apotarupo i te pene 22, irava 27. Jésus, à deux reprises dans ce chapitre, dit, voici, je viens bientôt. Teie e piti taime i tōna faʻahitiraʻa, teie au e vave atu nei. Alors, vous qui regardez, ʻOutou e mātaʻitaʻi mai nei. Vous qui regardez cette émission, ʻOutou e mātaʻitaʻi mai ra i teie nei. Que vous soyez dans votre salon, I roto ānei i te vāhi ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei. Que vous soyez dans votre cuisine, ʻA i roto ānei i te vāhi o tunuraʻa māʻa. Vous qui venez de vous connecter, ʻOutou e hiʻo mai ra i māua i teie hora nei. Recherchez-vous quelque chose de solide dans votre vie? Tē ʻimi ānei ra ʻoutou i te tahi mea paʻari i roto i te parau o tō ʻoutou oraraʻa? Recherchez-vous quelque chose de meilleur dans votre vie? Tē ʻimi nei ʻoutou i te mea maitaʻi i roto i te parau o tō ʻoutou oraraʻa? Eh bien, active ta foi. Terā rā, faʻaʻohipa i tō tātou faʻaroʻo. Et prépare-toi à le rencontrer. Faʻaineine ia tātou i te fārerei iāna. Voici, Teie au, il vient très bientôt. Tē vave atu nei. Que mes mots, mes pensées, mes louanges t'appartiennent. Que ton nom soit loué, Jésus. Chaque jour de ma vie, tu m'appelles à te suivre, afin de